ဢေႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈၼေႃႈ။ လႆႈယိၼ်းဝႃႈ မၢၼ်ႈဢဝ်ႁိူဝ်းမိၼ်ၶႃႈၼေႃႈ မၢၵ်ႇ 250 ပွၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ မႃးပွႆႇသႂ်ႇတီႈၵျွင်းႁွင်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ တီႈတေႃႉသၢင်ႇမိူင်းၵုင်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တီႈၼၼ်ႈၵေႃႈ သမ်ႉပဵၼ်တီႈ SSPP ၶဝ်ၵေႃႈယူႇသဝ်းဝႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၢၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉၶီႈၵႆႇၼမ်ႉမၢၵ်ႇၶႃႈၼေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉဝႃႈပဵၼ်ၵၢၼ်ႇပဵၼ်ၵျွင်း ႁူႉဝႃႈၶႂ်ႈဢဝ်မၢၵ်ႇပွႆႇသႂ်ႇၵူၼ်းမိူင်းၵူၺ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ သိုၵ်းပလွင် TNLA ၵေႃႈမီးၶႃႈၼေႃႈ သမ်ႉမႃးပဵၼ်ၵျွင်းမုၼ်ၸဝ်ႈ သမ်ႉဢဝ်မၢၵ်ႇၵႂႃႇပွႆႇသႂ်ႇၵျွင်း သမ်ႉတိူဝ်ႉၵူၼ်းတၢႆသေၵေႃႉၵဝ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈလႆႈႁူႉဝႃႈ SSPP ၶဝ်ၵေႃႈယူႇသဝ်းဝႆႉႁိမ်းႁွမ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ်ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ SSPP ၶဝ်ၵုမ်းၵမ်ၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ဝၼ်းထီႉ 12 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 10 ပီ 2025 ၶႃႈၼေႃႈ မၢၼ်ႈဢဝ်မၢၵ်ႇ 250 ပွၼ်း မႃးပွႆႇမၢၵ်ႇသႂ်ႇ မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃး ပႆႇႁိုင်ၼႆႉၵေႃႈ တီႈလွႆယဵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၼၼ်ႉၵေႃႈဢဝ်မၢၵ်ႇသွင်လုၵ်ႈမႃးပွႆႇသႂ်ႇ ၵေႃႈပဵၼ်ပိုၼ်ႉတီႈ SSPP မိူၼ်ၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းပေႃး SSPP ၸႂ်လမ်မႃးလႆႈ SSPP ၵွင်ႈတူပ်ႇ ယႃႇၶီႈတူၵ်းပႅတ်ႈလႆႈၼႃႇ။ မၼ်းငၢႆႈငၢႆႈ SSPP ၼႆႉ မိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ မၼ်းပေႃးၶႂ်ႈႁတ်းႁၢၼ်ၶႃႈၼေႃႈ SSPP ၼႆႉၼႃႇ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ မၼ်းႁတ်းႁၢၼ်ၼႃႇယဝ်ႉ မၢၼ်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇႁူႉၶီႈၵႆႇၼမ်ႉမၢၵ်ႇၶႃႈၼေႃႈ ဢဝ်မၢၵ်ႇမႃးပွႆႇသႂ်ႇ ပွႆႇသႂ်ႇတိၵ်းတိၵ်းတႄႉ ၵမ်း SSPP ဢဝ် မႅၼ်းၽႅၵ်ႇၶႃႈၼေႃႈ မၢၵ်ႇယိုဝ်းႁိူဝ်းမိၼ် ယိုဝ်းတူပ်ႇပၼ် မၢၼ်ႈၵႂႃႇၶႃႈၼႃႇ။ ႁဵတ်းသင်လႄႈ ႁဝ်းဝႃႈ SSPP မၼ်းႁတ်းႁၢၼ်ႁႃႉလႃႇ မၼ်းႁၢႆႉၶႃႈလႃႇၼႆ ႁဝ်းၶႃႈတူၺ်းၼႂ်းၶၢဝ်ႇ ၽဵတ်ႉၾဵတ်ႉပုၵ်ႉ ၶွင်လွႆထိုင်ၶမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၽဵတ်ႉၾဵတ်ႉပုၵ်ႉ ၶွင်လွႆထိုင်ၶမ်း ဢၼ်မၼ်းလူင်း ၵူႈဝၼ်းၵူႈဝၼ်းၼႃႇၼႃႇ SSPP ၵေႃႈ မၼ်းလႅပ်ႈႁၢဝ်ႈၼႃႇ မၼ်းလႅပ်ႈႁၢႆႉၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ မၢၼ်ႈၼႆႉ ဢဝ်မၢၵ်ႇမႃးယွပ်ႈ ယွပ်ႈႁိမ်း တၢင်းတေႃႉသၢင်ႇမိူင်းၵုင်းၼႆႉ ၵမ်းလီဢမ်ႇလီၼႆႉ SSPP ဢဝ်မႅၼ်းၽႅၵ်ႇတူပ်ႇပၼ် ၵမ်း SSPP ဢဝ်ႁၢႆႉမၢၵ်ႇတူပ်ႇပၼ်ၼၼ်ႉၼေႃႈ။ မၼ်းလၢႆ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ SSPP ၼႆႉ မၼ်းႁၢႆႉၼႃႇယဝ်ႉ ဢဵၼ်ႁႅင်းမၼ်းၵေႃႈ ယႂ်ႇၼႃႇဢဝ်ၼႃႇ။ မၢၼ်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇႁူႉၶီႈၵႆႇၼမ်ႉမၢၵ်ႇၶႃႈ ဢဝ်မၢၵ်ႇမႃးပၼ်ႇလႅပ်ႈ ပၼ်ႇလႅပ်ႈ ဢဝ်ႁိူဝ်းမိၼ်မႃးပၼ်ႇလႅပ်ႈ တိၵ်းတိၵ်းတႄႉ ၵမ်း SSPP တူပ်ႇၵွႆမူတ်းဢေႃႈ။ ၵမ်း SSPP တူပ်ႇထိုင်ၼေႇပျီႇတေႃႇပုၼ်ႉၵႂႃႇၼၼ်ႉၼႃႇ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈငၢႆႈငၢႆႈၵူၺ်း။ ဢမ်ႇဝႃႈမႄႈယိင်းၵူၼ်းၸၢႆးဢႃႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၶဝ်ႈႁၢပ်ႇၵၼ်ၼႂ်း SSPP ၼႆႉၼႃႇ မၼ်းၼႃႇမၼ်းၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ် ၶဝ်သွၼ်ၶွမ်ႇပိဝ်ႇတႃႇၵေႃႈ ၶႅၼ်ႇၼႃႇယဝ်ႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၼႃႇ ၶႅၼ်ႇၼႃႇယဝ်ႉဢႃႉ။ ၼႂ်းမိူင်းတႆးၼႆႉ ၵႃႈလႂ်ပဵၼ်ၵႃႈလႂ် မၼ်းႁူႉမူတ်းႁၼ်မူတ်းဢဝ်ဝႃႈ မၼ်းတူၺ်းၼႂ်း ဢၼ်ၸူဝ်ႇတူႉၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ တူၺ်းၼႂ်းလၢဝ်းထဵမ်ၼၼ်ႉ ဢဝ်ၵွင်ႈသႂ်ႇၵၼ်တင်းလၢဝ်းထဵမ်ႁႂ်ႈလႄႈ မႃးတူၺ်းၼႂ်းၶွမ်းၶဝ်ၼၼ်ႉ မၼ်းႁၼ်မူတ်းယဝ်ႉ။ ပေႃးမၼ်းၵၢင် ယိုဝ်းသႂ်ႇၵၼ်ၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ တူၵ်းသႂ်ႇၵၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၵမ်းၶႃႈဢဝ်ၼဵပ်ႉၸုၼ်းမႃးဢိုဝ်ႇပၼ်ၼေႇပျီႇတေႃႇတႄႉ ဢမ်ႇၵွႆမူတ်းဢဝ်ႁိုဝ်လႃႇ။ ၵမ်းဢဝ်မၢၵ်ႇပျူဝ်ႇၵူဝ်ႇရတ်ႉ မၢၵ်ႇဢီႈသင်ၶႃႈၵေႃႈ ဢၼ်တီႈတူဝ်ႇၼႄႇထရမ်ႉ လႆႈသူင်ႇပၼ်ယူႇၶရဵၼ်းၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းလိုဝ်းလင်ဝႆႉ မၢၵ်ႇဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ရတ်ႉသျႃးၶဝ် ပေႃးတူၵ်းၸႂ်ဢၼ်ၼႆႉ ပူႇတိၼ်ႇၼႆႉၼႃႇ။ ပူႇတိၼ်ႇၼႆႉ ပေႃးၵူဝ်ဢႃႉ မၢၵ်ႇဢီႈသင်ၶႃႈၵေႃႈ ဢၼ်တူဝ်ႇၼႄႇထရမ်ႉ လႆႈသူင်ႇပၼ်ယူႇၶရဵၼ်းၼႆႉ ၵမ်း SSPP ဢဝ်မၢၵ်ႇတူဝ်ၼၼ်ႉ ဢိုဝ်ႇပၼ်ယၢၼ်ႇၵုင်ႇၼေႇပျီႇတေႃႇ မၼ်းတလေးၵွႆၵႂႃႇမူတ်းဢႃႉၼႃႇ မၼ်းလႆႈၵွႆမႃးၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၵႂႃႇပွႆႇမၢၵ်ႇၼၼ်ႉ တူၺ်းသီတူၺ်းႁၢႆ ပွႆႇပီႇပွႆႇပီႇဢဝ်ၵႂႃႇ ၵႂႃႇပွႆႇႁိမ်း SSPP တီႈၼၼ်ႈ မၼ်းလႆႈၵမ်း SSPP တႃႇပိူၼ်ႈၼၼ်ႉ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈၼေႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။